Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элст балһсна администрацин толһачин үүл цаг зуур дааҗах Шафран Тепшинов балһсна дөрвн школмудт немр бәәрн тосхлһна көдлмш бүрткв. Өдгә цагт Элстин олн янзта гимназин тосхлтын площадкд негдгч давхрин эрс босхгдҗана. 3-гч, 17-гч тойгта сурһулин учрежденьст цокольн давхр тосхгдҗана. 18-гч тойгта школын ул батрулгдҗана. Тосхачнр уснас харсдг төмр бүс кеҗәнә. Тосхлтын йовудт көдлмш бүрткснә хөөн Шафран Тепшинов көдлмшиг шулутхх даалһвр өгв. Сүүрт балһсна администрацин негдгч дарук Константин Шурунгов, муниципалитетин сурһулин заллтын ахлач Арслан Эрендженов, сурһулин учрежденьсин һардачнр болн подрядн организацин элчнр орлцв. 2021-гч җил Хальмгин Росреестрүр шаңһа кадастров тоод орулҗ, эзнә зөвән авх туст 37 миңһнәс үлү эрлһс орулгдв гиҗ барин конференцд ведомствин һардач Дольган Буватинов келв. Давсн җил заллт Росреестрин пилотн «Ипотекиг нег өдр» төсвд орсмн. Дәкәд болхла Буватинов 2022-гч җилин шинрлтсин тускар келв. Моһа сарин 1 шинәс авн кергтә болхла крестьянск-фермерск эдл-аху селәнә эдл-ахун чинртә һазрт эврә гермүд тосхҗ чадҗана. 2031-гч җил күртл дачин амнисть давулгдҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Моһа сарин 8-лә цуг күүкд улсин йөрәл, цецгүд, белгүд гертән авч чадшго. Эн өдр сәәхн цецгүд эврә көдлмшин ормдан цергә хувц өмссн хатд авхмн. Эдн Росгвардин көдләчнр болҗана. Хамдан көдлҗәх залу улс эн өдр эдниг цергин кергәс сулдхх арһ хәәнә. Болв кех көдлмш тер бийнь бәәнә. Эн кергиг кесг әмтн күүкд улсин гиҗ эс тоолв чигн, энд церглҗәх күүкд улс эврә эрдмән чик шүүҗ авсн гиҗ тоолҗах туст олн тоолвр илдкнә. Цергә хувцта күүкд күн сәәхн болсн деерән күндтә, эврә төрскән, өрк-бүлән харсна гидг күндтә йовдл. Медрл, билг, көдлмшч заң Росгвардин көдлҗәх күүкд улст ик өөдән үзмҗ күцхд дөң болна. Байрта Салдусова бичкн цагасн авн цергә хувц өмсх уха-санандан хадһлҗ йовсмн. Түрүләд стюардесс болхар ухалҗасмн. Болв деер нисхдән әәһәд эн санаһан хайсмн. Болв цергә хувц тер бийнь өмсв. Көдлмшәр оньдин дежурствд одх, зәңгәр өргх йовдл баһ биш болв чигн, Байрта Владимировна эврә көдлмшән сольх уха зүүсн уга. Өдр болһн Национальн гвардин церглх улсла харһҗ күүндвр тогтана. Церглх саната улс дала. Болв түрүн физическ белдврин шүүвриг кесгнь өгч чадхш. Көдлмшин халхар кесг сардан йовх чигн цагла харһла. Болв цуг эн тоот заңгиг батрулв гиҗ тоолна. Байрта Владимировна чаңһ заңта күн болсндан залу улсла хамдан кергән кенә. Мана көдлмш амр биш, болв тер бийнь мана күүкд улс бәәдләрн ке гиҗ Росгвардин заллтын ахлач Сергей Меркулов келнә. Көдлмш неквртә, ик дааврта болв чигн, һулмтын эзн болҗ Байрта Владимировна герүрн эврәннь аваль, көвүн, күүкн талан адһна. Өдгә цагт күүкд улс мөшкәчнр, полицин уполномоченн, участковый, бичкдүдин кергәр үүлддг әңгд, уголовн хәәврин әңгд, патрульн-постовой церглтд көдлҗ йовна. Дәкәд болхла күүкд улс кинолог, эксперт, психолог, криминалист болҗ эврә медрләрн, кеҗәх кергәрн залу улсла әдл йовна. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. РИА «Калмыкиян» герин өөр нертә журналист Ярослав Джамбиновд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. РСФСР-ин сойлын ачта көдләч, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран, Хальмгин босхлтд ик тәвцән орулсн күн болҗана. 1941-гч җиләс авн 1944-гч җил күртл Ярослав Сайкович Советин әәрмд дәәлдҗ, Хальмг һазриг, Ставропольск, Ростовск, Донецк болн Запорожск областьмуд сулдхсмн. Хальмгуд һазрурн ирсн хөөн цуг әмтнлә хамдан төрскн һазрин босхлтд чидлән өгсмн. 1967-гч җиләс авн Ярослав Сайкович «Хальмг үнн» газетин редакц толһалҗ йовсмн. Барин керг делгрүллһнд ик тәвцән орулснд Ярослав Сайкович Джамбиновд РСФСР-ин сойлын ачта көдләч күндтә нерн зүүлгдв. Нертә журналистин санл тевчхәр хамдан көдлҗ йовх улс, нәәҗнр болн өрк-бүлин гешүд ирв. Ярослав Сайкович сән заңта, шулун-шудрмг, чик ухата күн билә гиҗ үг авсн әмтн темдглв. Ярослав Сайкович болхлаг 16 җилин туршарт мана «Хальмг үнн» газетиг һардҗ йовла. Тегәд тер цагт, ода Советин зөвллтин цагт тиим икл гидг көдлмш кесн болҗана. Юңгад гихлә тер цагт мана хальмгуд шинкн ода Сиврәс ирәд, бас газетин чинринь өөдлүлх кергтә билә. Тегәд тер цаг бас тиим күчр цаг бәәсн. Тегәд тер цагт тедн ода мана газетин ода тугиг өргҗ авад, бәрәд, тегәд йовҗ йовла. Тегәд 16 җилин туршарт тер цагт ода тиим нүүрлгч газет ахлна гисн бас амр юм биш. Ярослав Сайкович мана Хальмг Таңһчд кесг җилин туршарт көдлҗ йовсн күн. Тиим тоомсрта күн, тиим нертә, цуг әмтн түүниг тевчдг тиим күн билә. Би болхла Октябрьск районас сегләтр райкомин болҗ көдлҗәһәд, би «Хальмг үнн» редактор ирсн болҗана. Ярослав Сайкович дәәнд орлцач, Широклагд бас му, түрү-зүдү үзсн күн. Эн редакц толһалҗаһад пенсьд һарв. Тегәд терүнә хөөн тер өдрт би Ярослав Сайковичиг ода тер дааврта көдлмшт би орув. Хальмг Таңһчд моһа сарин 9-әс авн 11 күртл хазгудын баһчудын төлә социальн төсвин «Всевеликое войско Донское» семинар давхмн. Энүнд 18-әс авн 35 нас күрсн хазгудын баһчудын негдлтин шунмһа орлцачнр, урчнр Әәдрхнә, Волгоградск, Ростовск областьмудас болн Хальмгас орлцҗ чадҗана. Семинарин йовудт кичәлмүд давулгдхмн, социальн өөдән чинртә төсвс бүрдәлһнә салу селвг өггдхмн. Энүнд орлцхин төлә «Әрәсән баһчуд» АИС-ин тоод бийән темдглх кергтә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Ода өөрдҗ йовх нарт-делкән күүкд улсин өдрлә би цуг Хальмг Таңһчин күүкд улсиг йөрәҗәнәв. Ода амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.